Điều song côn lơi nọ, dú ma căn lụk khảu. Dú bảu côn, kin pay tằng lẹo kẻ nị hảư đảy mạy nọ. Au hảư, pít au, pít ma điều. Ải hảư khắp căn. Pì nọng ơi, phaư a. Khắp tỉn lơi khắp. Căm tam căm ma lẹo lo. Cọ sí phủ đơ, sam kho thảu nặn. Po hau khắp đi cai hắc púp cọ têm nị. Măn lay va. Lay lay. เอ้ยน้องบุญฟังนะเอ อ ย ังกำเรา จังไม่ยังกะวันกินแหน่ อ้ายเอ้ยเนาะ เด็กแค่แขนตีนมือช้ำ เป็นสิขึ้นไม่รอด ไปเล่นไหน กายจ่าได้ อ้ายแรงเจดี จ่าไม่จ่านั่ง เป็นต้นบาปป่าฝ่า มาดอกเอ้ย เวรกรรมเข้ามาแล้ว จังไรเดินต่อยังกัน แต่เราพี่น้อง เราแต่งเฮ็ดหลายคนตายเอ้ย หลาย คนเลย โอ้ยเนาะ อ้ายเอ้ย หลวงผมบ่า ยังผมเฮ็ดเกิดเดียว เอ Au măn ík, măn dáng nị. รอมันแสงตา Côn chảu cang lơi lo. ซอสังหาบ่ไม่ไปนั่งเสินมา คนเลือกเกี่ยว กินเลยบุญตั้งมา ถามพ่อหลาน ยิงน้องป้านางเมืองเสง อีนี่อ้ายเอ้ ย เอ้ย จะซอสังหาแกงหา รอดูไปหลายกำ คนในเนื้อ Măn chí pên nai cọ lo. Pớt cọi cọi kin khảu. Căm ta nhai. So song căm lẹ cọi đu đảy nớ. Lo hiên nặn nẹ, căm khát. ปันใจเออ โอ้ ย น้อย โอ้ย บาดเจ็บเมื่อเราออกไปเมื่อดี อีดังเราดีให้น้อย แกงน้องมากินดูสนาใจเนื้อน้อง เจอเลยนะเอิงนายเป็นมาใจจังดิ่งมาดำ บ่มนต์จมต่อยน้องดา เมื่อไหร่เน้อน้องใส่เงยน้อง เจ้านายดิ่งเต่า เฟืองเป จังมาดำหล่า ว่าไม่น้องน้อยเพียงผู้ เราไม่เปลี่ยนตัวหนาง ไม่เน้อน้องหล่า อ้ายเอ้ ย ดอกอ้ายเอ้ย เปียกหน้า บ้านหัวใจน้องน้อง เม ืองดำ อ้ายจริงอยู่ต่าง ตอนบ่าเมืองแข่ง เสียงหัวลายกำ เจ้าเลยใต้ดิ่งต่อ เฟืองปืนนักไปตามไม้เฟืองแห่งกินรู้โน้ดี ได้ในบุญปันใจ ไปหลาย ถ้าวันสายลำ หายหลายฝุ่น ที่มีหลายอ้ายหลายน้อง ถ้าสุดเสียง พอมารอหล่า ตายบุญตั้งใจ เองน้องปั่นเปลี่ยนกัน ตู้เนื้อใจเนื้อน้อง เต้น Nị piểu pay. Khảu pay kiếu í piêng hu. Khắp, khắp, tham púp. Sáư bảư nhơ bảng lơi, sáư bảư nhơ bảng. Sốm bản lơi, téng ca lai ꞌcốn au ơ. Ha, cắt đảy, suôn chắc tang ꞌmá chắp pá ꞌnị pá ꞌnọ pay ꞌcốn pên đảy ngơn, ha, ôi ôi ôi, ꞌmí ꞌngá nưa ꞌnớ pắt ꞌmá chơ căn nay ꞌná đa. ꞌNhính ơi chơ điêu, ꞌnhính ơi, cang ꞌpi ải ꞌmứng ꞌchí ꞌmứa ꞌhướn, té ꞌpi ải ꞌmứng chắng hảư ꞌmá ꞌchang tô ꞌquám khon ꞌcứn đé hả, chắng hảư ꞌmá ꞌchang au đảy ꞌquám pá bản, sắng pưng phung ꞌnọng ꞌcứn đé. Chắng hảư ꞌmá ꞌchang au ꞌquám pá dong pá đin, ꞌnọ ꞌpi đa. Chắng hảư ꞌmá ꞌchang sắng son cốn ꞌcứn đé hả. ꞌPi ải ꞌmứng ꞌchí ꞌmứa ꞌcoi ꞌmứa đi. ꞌNọ ꞌí điếng ꞌnọ ꞌnhá sai đen ơi, ải ơi. Ôi, ăn ba khí xe máy đó ꞌnhá chuông đen ơi, ải ꞌhéng ơi, ꞌchái ꞌchung ơi, khí xe đuang ꞌnhá hỏng. ꞌPéng đính tàu, đó qua chợ tăng phái đin, quái đen ơi, ꞌnhá hảư ải giao thông kéng cún ꞌmá hỏi, đen ơi, phải nói chọi, sau có ꞌnhá hảư sau cha, ꞌquám đen ơi, ải ơi. Ba ải ꞌmá dăm ꞌnhính đó, ꞌpi ải ꞌmứng ꞌnhá pua ꞌmá quảy, ꞌtọn ꞌnớ ải ꞌchung ꞌnớ, ải tàu điệp huẩy. Đó phải ꞌnị ꞌpi ải ꞌnhá pua sáy cáy ꞌmá siêu lăng, ꞌtọn ꞌnớ ba ꞌmá táng ꞌnhính đó ꞌmắn hả ꞌmí ải giao thông chăn cha hím bản chín đó. Ăn ba pô ải ꞌmứng pua ꞌmá quảy, đó bi ô sau chắng ꞌmá chăm chaư ꞌnặn ꞌnị ải ơi. Ôi, con năm tè mẹ ho là. Ô, ꞌchí ꞌmứa ꞌcoi ꞌmứa đi đen ơi, nảu kén chăn ban tiếc hua ꞌcọ ꞌnhính ơi. Hám ba ꞌchí ꞌmứa té ꞌnhính té téng diêu lăng, ꞌcứn đé ꞌchái ꞌchung ơi, ꞌná hua ơi ꞌnọ. Téng ꞌchí ꞌmứa té téng diêu lẻ, ꞌcứn đé ꞌná é á, téng ꞌchí tàu té té chắng ꞌmé thửng, ꞌmứng ꞌcứn đé ải đu ꞌhéng ơi ꞌnọ. Lăng xe tái Điện Biên ꞌchí pay ꞌmứa siêu lả, đó quan lăng xe ꞌchí ꞌnhá nhớn khảu, ꞌmá dú lai chảu, xe đó quan ꞌná hua chaư ꞌnhính ơi. Chắng hảư ꞌmá muôn ꞌcứn đi đa. Ôi, hám ba phu sai ꞌpéng ơi, ꞌchí ꞌmứa ꞌcoi ꞌmứa đi đen ơi, khảm pá đít ꞌnhá đen, săng ꞌnớ cai pom ké, chắng ꞌcoi ꞌnưới khen. ꞌPi ải ꞌnhá dăng săng ꞌnớ, chắng ꞌcoi đính tàu, phái ꞌnặn ꞌmá ꞌhọt tơn yên, ꞌnê ꞌnớ ải ꞌnớ, sai ꞌnén ꞌnhính ꞌnớ. ꞌPi ải ꞌmứng ꞌnhá đưm sia ꞌnọng ꞌtáng cai hảy, hống săng đen ơi, ꞌnhá đưm sia lả, đó sum ꞌnọng ꞌtáng mang sưn đa. ꞌNhá đưm sia ao kéng a, dú ꞌtáng đin muổi, săng đen ơi, ꞌnhá đưm sia chu khen suổi, kin dú chiang đông. ꞌNhá đưm sia ải chính phủ chaư pên, dú ꞌtáng Điện Biên, chăn ꞌchái bát thảu, săng ꞌnớ, ꞌnhá đưm sia lả, đó phương khăn ꞌmắn dú xuân đào. ꞌNhá đưm sia ꞌnhính deng phủ chaư khảo dú ꞌtáng ꞌmướng ảng, săng ꞌnớ ꞌnhá đưm sia lả, đó hương ꞌnọng kin dú sáy song. ꞌNưng ꞌchớ chắng ꞌcoi ꞌmá đuôn dam ꞌhọt ꞌchái khiêm khăn, é đen ơi, chắng ꞌcoi đính tàu dam đả, đó khiêm ꞌnọi kin dú chiang pha đen ơi pé ngơ. Ui, có biết. Hở na chính có biết. Ít thường mà é hãy dú hin ý. Dú háo phải xe khu hin đe. Ê, ba ꞌchí thưng ꞌpéng đó, háo chắng ꞌcoi đé đuang đao, đa đắc ꞌmướng tăng nả, xin ꞌnớ hạt ꞌnớ ꞌnọ. Pin miết chú khẳng ꞌnê. Ăn ba háo ꞌmá ꞌpo căn đeo, ha căn đeo, hế đảy tua đeo, ꞌvến ꞌcọ đa đế, pán căn hế mết ꞌvơ. Hả ba đảy ꞌnhính siêng cắp tản, sáng ꞌchộ, pán tính sí đó, ꞌcứn ꞌnị tông chaư, đó ải ơi. Ơi, ải đảy dâu, ꞌmứ hăn té háo ꞌchí hảy, đó ꞌquá chính ơi ꞌnọ. Cái đi đó, hế ba ta ꞌvến ꞌcọ đeo, ta ꞌvến bắt chứa sí ꞌquá, ta ꞌvến ꞌnớ đeo, ta ꞌvến bắt ta. Hế ba ta ꞌvến khảu, đứa ba pơ hả tí pay ꞌmắn sí ꞌquá, sú ꞌnọng ới lăng ꞌtố ꞌpi ơi. Hák ꞌva ꞌmưa ꞌvạu ꞌmưa ꞌhướn đeo đu đa, ꞌcọ ꞌva ꞌchí cống hả, sí ꞌquá ꞌsúm ꞌnọng ơi, ꞌmú ꞌmá thả, ꞌsúm ꞌnọng ꞌmưa bưng, sí ꞌquá ꞌsúm ꞌnọng chắng pao hả đảo, ꞌcứn ta ꞌhướn quỷ đọc ꞌva, ꞌpéng ải ơi. Cái tép hổ, ꞌvạu ꞌvạy kéng ꞌnọng ꞌvạy pung ꞌmắn đi bới đó. Ô, cái ꞌnị đó, ꞌsúm ꞌnọng ải ơi, ải ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí ꞌmí ꞌquám bản, sáng suốn ꞌsúm ꞌnọng đa. Tí sáng đa, ꞌsúm ꞌnọng ꞌtáng ꞌmáng tớn phán huyền, cón đê ꞌnớ, ꞌchí ꞌmứa quay ꞌmứa đi, ꞌhó ꞌhướn quỷ đảo, ꞌnớ ꞌnọng ꞌnớ ꞌnớ, chóng chả pí ꞌnớ ꞌnớ. Ăn ꞌva ꞌmứa sú đảo, khua hák ꞌnón pheng ꞌnớ ꞌnớ, hua chaư ải ơi. Ơi, ta buôn ải ta, sáng suốn ꞌcốn ꞌnọng đê ꞌnớ, ải ꞌnớ. Ơi, áo hên ơi, bơ đê, ꞌmía pheng. Ừ, hên mà. Áo, áo, ăn ꞌnớ ꞌcọ. Áo đó ꞌquá, ꞌmía ꞌnọng. Ngắm chứ đứa hẳn. Ăn đi ra. Pheng ải ꞌnớ. Quay nha, đi nha, áo chung ơi, dạ, ꞌcọ ꞌmá bắt tay ꞌnẹ ꞌuôn cắp sáng ꞌcưn ꞌquá. Cái tiếng bó sự, cái tiếng đàn nói. Ô, đum bon bó sự. Đi hà ꞌnớ ꞌmá ꞌnớ. Bó đà, đàn nói, ꞌhọt phải tên, nó quên hà, hua chaư ơi. Ải sau chảu, ải say chảu, ꞌcốn căn phủ ꞌmí ưm đáy ꞌnặn ꞌna. Đi ꞌnớ áo kiêm ꞌnớ, ꞌnọng đu căm. Pang pang tang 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 ải ꞌnớ ꞌnớ. Ăn ꞌva ꞌnhính piếng ơi, dú tiêng lông, ꞌquá đu ꞌhướn cống thả, sí ꞌquá ꞌnhính đen đu căm, pang pang huê đi bản, lắc ꞌmướng cay. Phủ ꞌhứ đaư chắng ꞌcoi au căn ꞌmá đam, pí ải ꞌhọt ꞌhướn thơng đảo, chắng ꞌcoi ꞌmá đam, ꞌquá ꞌmía pí đảo. Cái tổ chức căn ꞌmá đam, ꞌhướn phải đam nữa ꞌnớ. Hua chaư ải ơi. Ôi, thường căn nó mới làm căn đấy, căn nó. Ê, ꞌchí ꞌmá đam là, ꞌchí căn ải, ꞌchí căn phải. Má là phải không? Ôi, ꞌva ꞌluống ꞌmá căn đeo đó, song siêng căn têng tăm, pin bam, ꞌnhính ha kỉ, ꞌcú ải ꞌmướng khó ꞌcú sung, sang ꞌnớ, pheng ải ꞌnớ. Sên ta ꞌva ꞌháu ꞌcọ ꞌcúng có căn, ꞌnhó ꞌchưa phung bản, ꞌnhó ꞌnhó bản nghỉ, sáng ꞌnhó ꞌnạ ꞌchái sắp ꞌnạ ꞌháu phải ꞌháu ꞌmá tỉnh giặc giặc. Ôi, cái đó, ai ơi, đó. Cái đi tô pê đài, nhang đài ao à, ý ai chê. Chảu, xin chảu đó, xí đó, chứ khắp đài, đài nong, tô muôn quán bản, nong ơi. Đưm bon, xí sơ ꞌló dú ê ꞌcọ ꞌva ꞌnặn ꞌló. Xí sơ ꞌló sai ꞌva. Áo chung tô tứm pay tên ꞌmá ꞌnớ, pheng ải ơi. Biết rồi đó. Nọ, này đó. Ui. Bao em em. Em em mày. Hả? Hả? Phiền ꞌsu tay nó phải giặc giặc, ꞌcú có phải cái ꞌsu ải ꞌcọ. Hả? Ý danh là phiền. Bye bye. Ý, nóm ní nóm ꞌnái ꞌnạ, ui đi. Ê. Ui, ꞌnọng sốp đuống đó. Hả? ꞌNọng sốp đuống ꞌnọng phao. Pi hạc là phó má ê lo cốn hạc làng sương nhính ơi. Ôi, ꞌpứng ải ơi, cái ꞌnị ꞌchí pay ꞌlẹo, ꞌnặc ꞌnặc chứ phung ải ꞌcứn đế nhính ꞌnạ. Cái ꞌnị phủ chaư nhính chứ phung bản, ꞌcứn ꞌmá đen ꞌnọ, hua có ơi. Muôn lắm là muôn đài, ꞌcứn đế ꞌchô nhính ꞌnớ ꞌnọng. Hao ơi, ꞌpứng ải ơi, cái ꞌnị tảu dăm bản, ꞌmắn ꞌcọ báu ꞌhế đảy lai vên ꞌtẹ ꞌnọ ꞌnọ. Hả ꞌva ải ơi, ꞌnăng ꞌmí lai phủ ꞌtáng ꞌhướn cống thả, máư ꞌnê ꞌnọng ꞌnạ. ꞌNăng ꞌmí lai ꞌlụk ꞌnọi cống táo hả ꞌhướn ꞌmá ꞌnạ, phun păn hả ơi. ꞌPi ơi. Hao ê, sú mai ơi, ꞌmứa dăm ê phượng ti tăng phá lan ê nê ꞌnhính na. Ê, dú tảu dăm bản tai mang ꞌmướng thẻng ꞌnhính na hua có. Công ꞌnhính ꞌmá đó, ꞌcọ dú dăm pi đa. Cô ní ꞌnọng ơi, công ꞌnhính tảu phượng phi, ꞌcoi ꞌmá dăm ai cô ní ꞌnọng ơi. Hao ê, hao ꞌmá ai ơi, ꞌtáng ꞌlạ cai lo báu tiếu dăm đảy ai hả ꞌnọ. ꞌChớ đaư ꞌnọng dú hảư tươi ꞌpéng ꞌnọng lả, chắng đinh dăm ꞌhướn ai ꞌnớ ai hả. Ăn khuôn ꞌnhính lo ꞌchí au ꞌtếng lả phua ꞌhặc ꞌmá pheng ꞌnặn lo ai ơi, ꞌchí au ꞌtếng lả phua pheng ꞌmứa pheng khót sảng ꞌnặn lo. ꞌChí au phua lả minh ꞌchu ꞌmứa ꞌtoi ꞌnắm lom ꞌnặn lo ai ơi. Ai ơi, chứ nặng nặng. Khót sốm ꞌnọng xa công ꞌnê ꞌnớ, ꞌchu minh ꞌnớ. Hao ê, hao ꞌmá ai ơi, cái ꞌnị ꞌnăng ꞌmí lai ꞌtáng khó khăn, báu ꞌtố ꞌnọ lon ai ơi ꞌnhính na. Ăn ꞌva phua ꞌhặc lả uôn ꞌnọng pay ꞌsáo kin thuê ꞌmá lo ai ơi hả ꞌnọ. ꞌTáng ꞌhướn ꞌnhính yau nẻo ê ꞌva ê lai khoản ai hả ꞌnọ. ꞌChớ đaư ꞌnọng táo đảy sắc ꞌnọi ꞌnọng lả chắng đinh ꞌmứa dăm hên ꞌnớ ai ơi. Ôi, ba phua ꞌpéng ơi, pay ꞌsáo đảy ꞌhướn ꞌmá ꞌmá păn pi đa, ai ꞌmứng ꞌnê su dống đảy. Hên ê ꞌnớ ꞌpéng căn ꞌnớ. Ê, ꞌpi ơi, phua ꞌpéng ꞌnhính báu pay, ꞌnọng ꞌpéng lo báu chắc chả sú nên đaư đảy ai hả. ꞌNọng ꞌhặc lả ꞌcốn ꞌnọi phủ yau kin bang ai ơi ꞌnhính na. ꞌNăng ê báu pay ꞌtáng cai khắp ꞌsẹo đom bản ꞌnị lo hua có hả. Ôi, ꞌnọng ꞌpéng ơi, chắc ê ꞌmá chắng có bón sa inh vì ai pên mâu. Khửn đi đa khăn ơi. Tháng chứ báu còn dính sảng nó bảo.